السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو خصوصاً گوجر بہنوں کے لیے ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں میرے ساتھ میری سہیلی ہے، جو کہ گوجر طبقہ سے وابستگی رکھتی ہے۔ انہیں کی فرمائش پر آج کی ویڈیو میں کرتی ہوں گوجر بہنوں کے نام۔ چونکہ مجھے گوجری بولنا نہیں آتا ہے، اس لیے ریسپی کے بارے میں آج سلیمہ بہن جی بات کرے گی گوجری زبان میں۔ لیکن میں اتنا کہوں کہ آج میں نے نکی نکی مچھلیاں لائی ہے، میں مچھلیاں صاف کروں گی اور اب سلیمہ بہن جی بولے گی اپنی گوجری زبان میں مچھلیوں کو کیسے صاف کرنا ہوتا ہے۔ السلام علیکم میری گجر بہنو، منا شوق تھو باجی نال یو پکان کی سکھنی تھی منا، تے اس نے وی منا موقع دتو، ہوں شکر گزار ہاں اس کی۔ تے یو خاص کر کے اپنی گجر لوکاں واسطے بنایو کہ گجر لوک دیکھ کے دیکھیں گا کہ باہر کا لوک کس طرح بناویں مچھی، گجراں کو طریقو کے ہے، کشمیریاں کو کے ہے۔ تے اس واسطے ہم نے یو ویڈیو بنایا تھو۔ دیکھیو تاں پہلاں مچھی چھیر چھیر کے کس رے ہم تیار کرائیں، پھر کس رے ہم تلائیں نا، پھر اس کے بعد ہم کس رے اس نا پکاواں اور کے کے سبزی اس کے نال ایڈ کرنی پوے۔ ہم جیہڑا گجر ہاں لوک تاں ہم اس ما ہم اپنا سیدھا حساب ما پکاواں ہاں کہ سمپل حساب ہے مارو، جس رے مطلب کپواڑہ کا لوک، سوپور کا لوک، سرینگر کا لوک پکاویں، اس رے کی ہمنا آئیڈیا وی نہیں تھو اور دیکھی وی نہیں تھی خاص کر کے اس رے ہم نے کہ ہمنا کس رے پکانی ہے۔ تے اس میں تائیں ہوں آئی وی اس ویڈیو ما کہ ہوں ان کے نال مطلب شامل ہوں۔ اس باجی کو شکر ادا کیو میں اس وقت جس گھڑی اس نا میں کہیو تھو کہ منا وی یہ طریقو سکھنو ہے تیرے کولوں، ہوں کے آ سکوں ہاں تیرے کول۔ فیر اس نے منا کہیو ہاں تو آ سکے، آ کے تے دیکھے گی بھی، سیکھے گی بھی اور میرے نال اس میں شامل بھی ہوئے گی۔ اس تو بعد ہوں اس کے کول گئی تے میں دیکھیو اس کے، یا کس رے منا ٹریننگ دیئے گی، کے کرنا ہوئے اس نا۔ خاص کر کے منا یو پتو وی نہیں تھو مچھیاں کے نال کیہڑی کیہڑی سبزی رلائی جائے۔ باجی مچھی دھوئے لگی وی، صاف کرے لگی وی۔ دیکھ، تم دیکھیو یا دھوئے کس رے، صاف کس رے کرے اور اس کو اندر وی کڈھنو پوے، دند ہوئے مچھی نا وے وی کڈھنا پوے، کن وی کڈھنا پوے۔ یہ جو اس کے اوپر چھلکا ہوتا ہے نا، جس کو ہم کشمیری میں شیلون بولتے ہیں، آپ کیا بولتے ہیں اس کو؟ یہ پورا اٹھانا ہوتا ہے، اس کا صاف کرنا ہوتا ہے۔ اگر نہ شیلون تُلو نا سلیمہ، یہ چھ ٹیوٹھ گژھان تیلہ گاڑ۔ باجی اس نا ہم کہواں مچھیاں کی چم۔ باجی نے کہیو اگر ان کی چمڑی نہ لاہی جائے، یہ کوڑی ہو جائیں گی۔ اچھا، اس کے بعد یہ دھو شو کے صاف تیار کر کے، تو بعد وی اس کے نال سبزی رلائی جائے، فیر ان نا پکایا جائے گا۔ مچھیاں نا دھوئی جائے گا صاف پانی نال، دو چار چھک کڈھنا، چواں پانی پنجاں نال۔ باجی صاف پاک ان نا دھوئے، باجی نا مطلب جو طریقو اصل ہوئے وی ہے، ہمنا نہیں خاص پتو، تے اس نا صاف طریقو ہے۔ اس تو بعد وی اس نا دھویو جائے گو، یہ ایک دو پانی نال نہیں دھوئی، اس تو بعد وی نلکا ہیٹھ اس نا دھویو جائے گو۔ باجی ریدا صاف پاک کر کے اس نا، اس تو بعد ہمنا اس کے نلکا ہیٹھ ہور دھونی پوئیں گی۔ ہم اس ویڈیو ما مطلب جتنا ہم نے دھوئے، اس تو علاوہ وی اس نا دھوئے جا، مگر اتنا ہم نہیں دس سکتا، ویڈیو لمو ہو جا زیادہ۔ ہن باجی نے اس ما لون اور ہلدی سٹی، اس تو بعد اس نا رلا کے سکن واسطے گھنٹو ادھو، 2 گھنٹہ رکھی جائی۔ یا باجی گئی مچھی ہلدی لون سٹ کے، وہ ہم نے کہیو تھو کہ 2 گھنٹہ واسطے آپ رکھا جائے گا اس نا سکن واسطے، پچھے اس تو بعد اس ما سبزی وی لیا کے سٹنی ہوئے۔ وہ ہن باجی گئی سبزی لیان، دیکھ اس کی میتھی کسی ہے۔ اس نا یا مطلب بہت محنت کرے اور اپنی زمین میں اس نے سب کچھ سبزی، کڑم کر، جا بھی چیز کر، میتھی کر، دانیوال کر، سب چیز اس کی اپنی کھیتی میں۔ وہ لے آئی، ہن ایڈ کرائی مچھی میں نال۔ باجی نے چلھو بال لیا، ہن اس ما کڑاہی ما تیل سٹیا، ہن دیکھاں اس تو پچھے یا کس رے مچھی تلے گی۔ باجی ژٕ تراوکھ ساری یہ گاڑ اکوٹے یمس کرایہ منز کِنہ نا؟ سارے گاڑ چھنہ اکوٹے آسان تاوِ منز تراونہ، زٕ زٕ ژور ژور چھِ آسان تَلنہِ، یُتھ نہٕ یِم پھٕٹن کِہیٖنۍ، یِم گژھن ثوبوٗت ثوبوٗت روزنہِ۔ باجی کہہ کہ یہ ایک ہیلا نہیں ہوتی سٹنی یہ مچھی، دو دو چار چار مچھی یہ تلے۔ جے کر ایک ہیلا سٹاں تے یہ مطلب بھور کے خراب ہو سکے۔ یہ کہہ باجی کہ اگر بڑی مچھی ہوتی تو ان نا ہم ٹکڑا کر کے تلتا۔ یہ چھوٹی چھوٹی مچھی ہے، نکی نکی مچھی ہے، تے یہ نہیں ساری ہوتی مطلب ایک ہیلا سٹنی۔ یہ ہوئے ثبوت ایک ایک مچھی اسی طرح سٹنی ثبوت، ٹوٹا نہیں کرنا پیتا اس کا۔ باجی نے جیہڑی میتھی کٹ کے آنی تے اس کے نال میں پچھیا اس نا، تو ہور کے سٹائی؟ پچھے اس نے کہیو، ہم کہواں اس نا چلندری کڑم، یہ کہہ چقندر ہاکھ۔ اَکہِ سایڈٕ گٔے گاڈٕ فرٛاے تہٕ وۄنۍ نِمو بیٚکہِ سایڈٕ چھِرُتھ۔ دیکھو میری بہن، کسے باجی ماری سب پرت دیا۔ یہ پرت نا پھیر کے ہاں پرت کو۔ دیکھ کسی تلن ہوئی، کے حساب کتاب ہے، کسے تلے گی مچھی۔ ٹوٹتی نہیں ہے فرائنگ کے دوران؟ ٹوٹتی نہیں اس میں کوئی نہیں، جو عام، جسے عام تالا ہے، اس میں پورا ہو جائے گا۔ اب یہ اچھے سے فرائی ہو گئے نا، اب میں ان کو اٹھاؤں گی اس تھالی میں۔ دیکھو میری گجر بہن، کسی تل کے کسی مچھی رکھی لال کری۔ ایسے ہر کوئی مچھی تلنا چاہیے۔ اس کے بعد اس میں جس گھڑی سبزی سٹاں گا، اس گھڑی دساں گا تمنا دوجی۔ ہن ہمنا یہ تل کے تیار کرنی ہے، ان میں سبزی رلائی جائے گی، پھر اس نا پاک دی جائے گی۔ ایسے ہی نا اب یہ سبھی مچھلیاں ہم فرائی کریں گے۔ فرائی کریں گے۔ گجر طبقہ بچوں ہاں ہوں، اس کے نال شوق نال آئی ویڈیو بنانے واسطے۔ دوجی اگلی پیس ہم تل کے کڈھ لی، دوجی پیس کٹی۔ دیکھو تم ویڈیو پچھے، شاید ویڈیو رہے گا اور گجر لوگوں میں ہوتے ہیں کہ ایسا نہ ساگ بنایا جائے۔ دیکھو باجی نے مچھی تل کے کسی بنا لی، مچھی لال ہو گئی، اصل طرح ساری فرائی ہو گئی۔ ہن اس میں سٹی سبزی، ہن دیکھاں گا اگے یہ کسے پلان کرے گی، کسے بناوے گی۔ یہ ساری تل کے تیار ہو گئی، ہن اس میں ہم تیل چاواں گی، کہیں چا کے پچھے اس میں سبزی ایڈ ہو جائے گی۔ باجی نے وہ تیل نکال لی جس میں مچھی تلی تھی، اور یہ نوو تیل سٹیا ہوا۔ نوو تیل سٹ کے اور سٹے اس میں ہری پیاز۔ ساتھ میں ڈالتی ہوں میں، یہ میتھی ہے نا، میتھی، تھوم سٹے اس کے بیچ، نیلو تھوم۔ میتھی اور چقندر کا ساگ تھا تھوڑا سا۔ چقندر کڑام، دوجو کڑام۔ اور میتھی، نیلو پیاز۔ جو بھی لون راشی اس میں۔ میتھی، نیلو تھوم، چقندری کڑام۔ ہم گجر کو چقندری کڑام۔ اب ہم اس میں مسالے ایڈ، یہ لونگ، یہ ہے دال چینی، یہ ہے زیرہ، یہ ہے اجوائن اور یہ ہے بڑی الائچی اور چھوٹی الائچی کے دانے اس میں، اور کچھ دانے ہیں کس کے، جو ہوتے ہیں نا کالی مرچ، اس کے بھی کچھ دانے ہیں۔ یہ مسالے بھی میں یہاں پر ایڈ کروں گی بسم اللہ کر کے۔ چار پانچ قسم مسالہ ہو سکے اس کے نال۔ مختلف طریقوں سے پکائی جاتی ہیں مچھلیاں، یا سبزی اس کے ساتھ کیسے ایڈ کریں گے؟ یہ آسان طریقہ ہے اس کا۔ یہ بھی میں نے ایک طریقہ آپ سے شیئر کیا، یہ چھوٹی چھوٹی مچھلی پکانے کا۔ یہ کیا نا میں نے تھوڑا سا فرائی۔ یہ مسالے ڈالنے کے بعد مجھے اور کچھ مسالے اس میں ایڈ کرنے ہیں۔ دیکھو سلیمہ بہن جی، اس سبزی سے کیا نکلا؟ پانی نکلا نا۔ ہاں۔ پہلے میں نے کھڑے مسالے ایڈ کیے، اب میں یہ مسالے ایڈ کروں گی، پاؤڈر مسالے۔ ہلدی، ہلدی، مرچ۔ سونف، مرچ اور ادرک لہسن کا پیسٹ۔ یہ مسالہ میں نے اچھے سے فرائی کیا نا۔ اب اس کو چولہے سے نیچے اتاریں گے۔ ہاں جی، اب کیا کرنا ہے؟ دیکھو، اس برتن میں اب مجھے پانی ڈالنا ہے، بسم اللہ کر کے۔ پانی کے اندر میں ڈالوں گی یہ مچھلیاں۔ یہ آپ کھا لو۔ جو میں نے یہ فرائی کیا نا، سبزی اور یہ مسالہ، میں اس کے اوپر ڈالوں گی اس میں۔ اچھا باجی، آپ کیا ڈالے گا؟ ٹماٹر۔ یہ ایک ٹماٹر میں نے کاٹ کے رکھا ہے، یہ میں ایسے ہی ڈالوں گی فرائی کرنے کے بغیر۔ ویسے میں نے ایسے ہی ڈالا نا، یہ خود ہی پکے گا، اس میں اچھا ٹیسٹ آئے گا۔ اگر اس میں زیادہ ڈالتے ہیں نا ٹماٹر، آدھا کلو، 1 کلو، تب فرائی کر کے ڈالنا ہوتا ہے۔ اب میں نے اس کو ڈھکن رکھا، تو اب اس کو پکائیں گے آرام سے۔ اب مچھلیاں بالکل پک گئی ہے، اب ہم اس کو اتاریں گے چولہے سے۔ بہت ہی خوشبو آتی ہے۔ تھوڑی سی تری پی لو۔ بس چھوڑو، چھوڑو، زیادہ ہو گئی۔ کتنا اس میں یہ ٹیسٹ آ رہا ہے۔ یہ ٹوٹی نہیں، یہ اچھی، مطلب یہ ہے، ہم اگر پکائیں گے اپنے طریقے سے، یہ ٹوٹ جاتی ہے، ایسے ایسے بکھر جاتی ہے۔ یہ تو پوری اچھی ہے، ایسے ہی ثابت تھی، میں نے ابھی اس کو توڑا۔ گجر بہناں واسطے ویڈیو بنایا تھا، میں فرمائش کری تھی باجی نا کہ ہمنا وی طریقو ہونا چاہیے، ہم بناواں، مگر اصل طرح ہمنا تک تھی نہیں آ جا۔ تے جیہڑو جیہڑو اس ویڈیو نا دیکھا گو، فیس بک پیج نا فالو کریو، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ یوٹیوب چینل نے سبسکرائب کریو۔ ہاں جی، بالکل۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کرنا، لائک، شیئر کرنا۔ اپنے ساتھیوں کے ساتھ شیئر کرنا۔ خاص کر پہاڑیوں کو۔ اب سلیمہ بہن جی اچھے سے کھانا کھائے گی اور انشاءاللہ الرحمن اگلی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے اور کوئی اچھی سی ریسپی لے کے آئیں گے انشاءاللہ الرحمن۔ توتام تُہس اللہ تعالیٰ اس حوالہ، اللہ نگہبان۔